Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga: Tokoni Mātuʻaki Ofi. Potu folofola: Saame 124 veesi 8. Ko hotau tokoni ʻoku ʻi he huafa ʻo Sihova, ʻa ia ʻoku ne ngaohi ʻa e langi mo e fonua. ʻEmeni. Ke tau lotu. ʻEiki lelei, fakafetaʻi ʻeku aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ni. Fakafetaʻi ʻa ʻeku kei ʻinasi ʻi he meʻaʻofa ʻo e moʻui. Pea ko e ʻuhinga ʻeku kei ʻinasi ʻi he meʻaʻofa ʻo e moʻui, he ʻoku ʻi ai ʻa e ngāue mahuʻinga ʻoku ke fekauʻi ai au ki māmani ke u talaki mo malangaʻi hoʻo folofola. ʻIo, ke kei hoko pē koe Sīsū ko e tokoni mātuʻaki ofi, ke u fakakakato hoku ui ʻo makatuʻunga pē ʻi he tokoni mai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki Sīsū, taki atu siʻeta fononga ke ke tokonia, pea faitāpuekina ʻa e hala fononga ʻoku ou fai, ke tala pē ʻa e lāngilangi mo e ngeia ʻo e ʻAfiona. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻEmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Taimi lahi heʻetau fononga ʻi māmani ʻoku tau kumi pea tau kole tokoni mei he ngaahi feituʻu kehekehe. Ka ke fakatokangaʻi ange ko e tokoni ko ia ʻoku fakangatangata pē ia. ʻOku taimi siʻi pē ʻa e tokoni ia ko ia. Te te kole tokoni ki hoto kaungā fononga, hoto fāmili, siasi, ka ko e tokoni ko ia ʻoku fakangatangata pē ia. He ʻe lava ke tokonia koe ʻe ha taha he ʻaho ni, kae hala ʻapongipongi. Ka ko e tokoni mātuʻaki ofi, ko e tokoni ʻoku tolonga, ko e tokoni ʻoku taʻengata, ko e tokoni ʻoku ʻikai hano ngataʻanga. Sihova, tokotaha pē. Ko ʻene tokoni ʻoku taʻefakangatangata, ʻoku ʻikai ke filifilimānako. Te ne tokoniʻi kitautolu he tapa kotoa pē ʻo e moʻui. Ko hono fakapulipuli, ʻo kapau he ʻikai te ke tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka ʻo kapau he ʻikai te ke nofo ki he ʻEiki fai hono finangalo, pea tā he ʻikai ke ʻiate kitautolu ʻa e tokoni ko ia. Fakapapauʻi he ʻaho ni, ʻoku ke tali ʻa e ʻEiki ki hoʻo moʻui, tautapa ki ai, ko ʻene tokoni ʻe ʻiate kitautolu he taimi kotoa pē. ʻOua te tau toe kumi ʻa e tokoni mei ha toe feituʻu. Tala mai he folofola ʻo e ʻaho ni, ko ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi mo māmani, pea ko e toe hā ai ha tokoni ʻi māmani, ko Sihova tokotaha pē ko hotau tokoni mātuʻaki ofi. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, pea te ne tokoniʻi ʻetau moʻui vaivai. Don't forget to subscribe to be kept up to date on our daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.